اج میں موجود آں جی امیراں نے شہر وچ، مین کہ اج میں موجود آں جی میرپور سٹی۔ بیک سائیڈ تساں کی نظر اچھنا ہوسی آ جی گول چوک، ایہہ گول جیہا چوک ہے جی، ایہہ ہے نیو سٹی نا۔ تے سب توں زیادہ عوام کہہ کھائی رہی ہے؟ اور ایہہ دا تساں کی نیو سٹی نا گیٹ وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تے اتھا تساں کی اک سو اک بڑا پلازہ نظر آسی ہے۔ اے وجہ سو اسی کہ امیراں نا شہر، منی لندن آخیا جانا ہے جی۔ راشد شبیر۔ جی میرے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد، جی تساں تکنے او یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت اے پھر حاضر آں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اج میں موجود آں جی امیراں نے شہر وچ، مین کہ اج میں موجود آں جی میرپور سٹی۔ میرپور سٹی جیہڑا میں آیا سا، او تاں آیا سا کل، کیاں کہ اتھا ہوئی جی ماڑیاں ورک شاپاں شروع۔ پورے ہفتے واسطے میں اتھیں آں۔ کل کیتا سی آ ریسٹ، آرام کیتا سی آ، ماحول معاشرہ تکیا سی آ، تے اج اساں آئی گئے آں روڈے اپر، شہرے وچ آئی گئے آں ویڈیو بنانے واسطے۔ تے بیک سائیڈ تساں کی نظر اچھنا ہوسی آ جی گول چوک۔ ایہہ گول جیہا چوک ہے جی، ایہہ ہے نیو سٹی نا۔ تے اس ویلے اساں موجود آں جی کوٹلی روڈ پر، اور ایہہ گول روڈ جیہڑا ہے نا جی، ایہہ ہے نیو سٹی والا پہلا گیٹ میرپور نی طرف۔ اگر ڈڈیال کوٹلی والی سائیڈ سو اچھو ہے تے ایہہ ہے دوسرا گیٹ۔ اتھا ہوئی رہیاں سن ساڑیاں ورک شاپاں ناظرہ قرآن نیاں، کریکٹر ایجوکیشن ٹریننگ اکیڈمی نے انڈر۔ اس اکیڈمی کی جیہڑی روڈ جانی نا جو، او ایہہ جانی ہے۔ اور ایہہ دا تساں کی نیو سٹی نا گیٹ وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اس نے بالکل ہی نالوں نکلنی ہے روڈ سجے ہتھے اپر۔ پھر تساں چلے جاؤ ہے بن اس جو، تساں نیچے چلے جاؤ ہے، او پار تساں کی کھبے ہتھے پر کوٹھی نظر اچھنی ہوسی ہے۔ اس تو پار سجے ہتھے اپر کوٹھیاں تساں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ پہلی نہیں تے دوئی چھوڑی نا کوٹھی، اتھے ہی ہے جی کریکٹر ایجوکیشن ٹریننگ اکیڈمی۔ ایہہ پار تساں کی بیوٹی سیلون نظر اچھنا ہوسی ہے ایمرس آلیاں نا۔ تے اس تو سجے ہتھے پر پہلا کہار چھوڑی تے دوسرا کہار کریکٹر ایجوکیشن اکیڈمی سینٹر ہے جی۔ ایہہ مکان چھوڑی تے ایہہ دا پار ہی ہے، ایہہ کریکٹر ایجوکیشن اکیڈمی۔ اساں اتھیں ہفتے واسطے ہن بک ہوئے ہوئے آں۔ اج دوسرا دن ہے، باقی چار دن ہور رہی گئے۔ او چار دن اساں اتھے ہی گزارنے۔ کلاس وی اتھے ہی ہونی ہے اور رہائش وی ساڑی جیہڑی ہے جی، او اتھے ہی ہے۔ فل دیسی ماحول، بکریاں جیہڑیاں چرنے واسطے۔ اتھے دیسی ماحول وی ہے جی۔ اتھے ولیتی ماحول ہے، اتھے دیسی ماحول وی ہے۔ میرپور والے لوکاں نے تساں ماشاءاللہ بنگلے چیک کری کنو جی، کتنے بڑے بڑے بنگلے، اور ایہہ کیاں لوک مشہور ہے بڑیاں بڑیاں بنگلیاں نی وجہ سوں اور پونڈاں نی وجہ سوں۔ اور اس سیلون کی اک روڈ ادھر وی اپر جانی ہے، پار تساں کی پلازہ نظر اچھنا ہوسی ہے۔ نیچے اس نے شاپ ہے جی، رضوی کریانہ اینڈ جنرل سٹور، اتھے تساں نیچے اچھی سکنے ہو اور اتھے اکیڈمی چ جائی سکنے ہو۔ باقی ہن ساریاں تیاریاں ہویاں شہراں نی طرف۔ اک دو چیزاں نی ضرورت پئی گئی سی ہے، اس واسطے اساں جانا پئی گیا جی بازار۔ تاں میں آخیا نال ہی ولاگ وی شروع کری کنے آں۔ تساں کی چیک کرانے آں جی میرپور سٹی ٹری تے پھری تے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے، رونقاں لگیاں ہویاں، عوام جائی رہی ہے جی اپنے گھراں نی طرف اور شہر نی طرف۔ اتھے بساں، گڈیاں، رکشے تساں کی کافی تعداد ہی نظر آئی رہے ہوسن، کیونکہ شہر ہے بڑا، تاں عوام وی اتھا جیہڑی اچھنی نا جو، او بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے۔ ایہہ دا ہی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی پلازہ۔ اس تو اگے نکلو نا، تے ایہہ وی تساں ماشاءاللہ چیک کرو جی پلازہ، پتہ چلنا کہ نواں پلازہ بنتا ہے یا نہیں۔ او پتہ چلی رہیا، اور اس نی ڈیزائننگ سے پتہ اساں چلی رہیا۔ اور پلازہ نا ناں ہے جی یاسین پلازہ۔ ایہہ بڑا پلازہ ہے جی، بہت ہی بڑا پلازہ ہے جی، تیار ہوئی رہیا، فل تیار نہیں ہویا۔ جد فل تیار ہوئی گیا نا، اس نیاں جیہڑیاں رونقاں ہوسن نا، او آپنیاں ہی ہوسن۔ تے اس پلازے سوں پار ہی فرنیچر نیاں شاپاں نیاں اتھا۔ اک شاپ تاں ایہہ دا ہے، اکو اگے ہے جی شاپ فرنیچر نی۔ تے وچ وچ رنگاں نیاں شاپاں نیاں، بہت ہی خوبصورت اور پرانا اور بڑا پلازہ ہے جو، پلازہ نا ناں ہے جی امین پلازہ۔ تے اس پلازے وچ وی تساں مختلف قسم دیاں اور ورائٹیاں ملی سکنیاں جی۔ کپس کالج، کالج جیہڑا ہے جی، او تاں اپر ہے، پر اس نے نیچے کافی زیادہ شاپاں ہی آ اور ہر قسم دی شاپ ہے اتھا جی۔ تے اتھا اساں کی ملی سکنے جی گول گپے وی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم استاد جی، کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ہور سناؤ، کہہ ناں ہے پاپے نا؟ کیہڑی جا سوں، کیہڑی جگہ سوں؟ میں پنجاب، بورے والا۔ اچھا، پنجاب۔ کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو ادھر؟ 27 سال ہو گئے۔ 27 سال ہو گئے ہیں۔ مین کہ دکان بہت پرانی ہے۔ جی۔ کام کاج کیسا جا رہا ہے؟ بس شکر ہے، نظام چلنا پڑ رہا ہے۔ یہ صرف اسی موسم کے لیے ورائٹی ہے یا چینج ہوتی رہتی ہے؟ اس موسم کی ورائٹی چینج نہیں ہوتی، گول گپے، برگر، شوارما، چاٹ، بس ہو گیا تو۔ سردیوں میں گول گپے چلتے ہیں؟ چلتے رہتے ہیں گول گپے۔ باقی ہور استاد جی کیہڑی کیہڑی ورائٹیاں دینے ہو؟ گول گپے، برگر، شوارما، شامی برگر، گول گپے، چنا چاٹ، پاپڑی چاٹ، سموسہ چاٹ۔ تے سب توں زیادہ عوام کہہ کھائی رہی ہے؟ گول گپے، برگر، شوارما۔ تو ہن کیا تیار کرن گئے ہو؟ شوارما تیار کر رہے ہیں۔ میرپور نی عوام زیادہ برگر اور شوارمے کھانا پسند کرنی ہے۔ اے ہن ساڑے سامنے استاد ہور شوارمے تیار کرسن ہے۔ بھائی، اس کا کیا ریٹ ہے؟ 150 روپے۔ مین کہ ساریاں شہراں سیم ریٹ ہی ہے فیر؟ ہاں جی، ریٹ سیم ہے۔ اے ریٹ چینج نہیں ہویا کہ بڑے شہراں چ ریٹ چینج ہو جاسی ہے؟ چکن مہنگا ہے نا، چکن بھی مہنگا ہے۔ بعض ٹائم ایسا ہونا ہے کہ بڑیاں شہراں وچ جاؤ، اتھا ریٹ تھوڑے تیز ہونے ہیں۔ تیز ہونے ہیں۔ پر ہے کہ ایہی ریٹ اساں کی ڈڈیال وچ بھی ملی رہیا۔ ڈڈیال بھی چل رہے ہیں۔ یہ اسی کیا آخنے؟ یہ شوارما بریڈ ہے۔ شوارمے بریڈ۔ اسی ہن فرائی کری رہے ہیں گھیو نال، تے فیر اس نے اندر چکن باسن، اور جیہڑیاں ورائٹیاں پینیاں، او باسن۔ تے اس نے اندر کیا کیا پینا ہے؟ چکن پے گا، مایونیز پے گی، کیچپ پے گا۔ یہ پاپا کل ورائٹی ساڑے سامنے تیار کرسن جی، تے انشاءاللہ یہ ورائٹی ساں کی پسند ایسی آ۔ تے اور ساں نی اس شاپ نا کیا نام ہے؟ پنجابی چسکا لاہوری گول گپے۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارا نام ہے انہاں نی شاپ نا وی۔ اور انہاں نے جو کھانے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی لذیذ ہوسن ہے۔ انہاں ہن چکن توے پر سٹیا ہے جی، نال ہی گھیو اسی لائی رہے تاکہ سارا چکن گرم ہوئی جائے اور فرائی ہوئی جائے۔ ہن بریڈ نے اپر مایونیز انہاں لایا، اسی پوری بریڈ پر لائی رہے۔ ہن چکن کی اس بریڈ پر رکھسن ہے۔ پورا چکن براؤن ہوئی گیا، انہاں فرائی پہلے کیتا ہونا ہے، بعد ہی بس صرف ایک گرم ہی کرنا ہے جی۔ ڈڈیال سوں۔ ہن انہاں کیچپ بایا جی، نال فیر مایونیز۔ اس نی سا رنگت چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جی، ہن استاد ہور پیک کرن گے جی، ہن اندر جا عوام کی سرو کرسن جی، ماشاءاللہ، پلیٹ وچ رکھی تے۔ اساں تکیا پاپا شوارمے کیساں تیار کرنے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ او پار ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی شاپ چکن والی، اس پر لگی ہے جی سیل۔ 550 سیل، 250 ہے۔ اے ہن پتہ نہیں سیل کتنی لگی ہے، پر شاپ جیہڑی ہے جی او چکن والی ہے، جس پر لکھیا ہویا جی Ready Steady and Fresh Chicken۔ جوں جوں ٹور اگے شہر نی طرف کرنے جاؤ، تے تساں کی اتھا ایک سو ایک بڑا پلازہ نظر ایسی ہے اور شاپ نظر ایسی ہے۔ اے ساڑے بابا ہور جائی رہے، چھاپاں شاپاں بیچی تے۔ چکن کاٹیج، انہاں نی اتھا کوئی ورائٹی ہے۔ اے ہن پتہ نہیں اپر ہے یا نیچے ہے، اس گل اساں کی کوئی نہیں پتہ۔ باقی ہے ماشاءاللہ تساں چیک کری کنو فرنٹ نے سین، بہت ہی خوبصورت اور پیارے سین ہے جی۔ جوں جوں اساں شہر نی طرف جائی رہے ہیں، توں توں رش بدھنا جانا۔ کہ بڑیاں شہراں وچ جاؤ نا، اتھاں نے جیہڑے رولے ہونے نا، او وی بڑے ہی ہونے جی۔ اس ایریا وچ ساریاں کھانے پینے والیاں دکاناں ہیاں اور پار جیہڑیاں دکاناں، او ساریاں سبزی اور فروٹ نی آئیاں۔ تساں چیک کری کنو کتنے کتنے بڑے پلازے اور انہاں کی تکنے واسطے منڈی کیساں اپر کرنی پینی ہے، فیر جے پلازے نظر اچھنے۔ اور پلازے اتھا جیہڑے سارے ہیں جی، چار سو پنج منزلہ پلازے، چھوٹے پلازے نہیں ہے، بڑے بڑے پلازے ہیں جی۔ ڈڈیال تاں تساں دو سو ترے منزلہ پلازے تکے ہوسن، اتھا جیہڑے پلازے ہیں جی، او چار سو پنج منزلہ پلازے۔ کوئی چھوٹا پلازہ اتھا ہے ہی کوئی نی ہے۔ سوچو اتھا اساں کی چھوٹا پلازہ کوئی نظر ایسی ہے۔ اتھوں ہیٹھاں ایک گلی بن جانی۔ ہن بازار ہے، گراں ہے، کیا ہے، اس گلے نا اساں کی کوئی نہیں پتہ ہے۔ اسے روڈ پر تساں اگے اچھنے جاؤ شہر نی طرف تے اتھوں ایک روڈ جانی ہے جی وچ چوک نی طرف، چوک شہیداں نی طرف۔ اس روڈ پر اساں فیر کسا دے جاساں آ۔ اج ساڑا سفر جیہڑا ہے نا جی، او سدھا ہے اگے شہر نی طرف۔ اتھوں ایک روڈ نیچا وی ڈھلنی ہے جی، علاقے گاؤں وچ۔ ادھر تاں اساں جانا کوئی نی ہے۔ اساں جیہڑا سفر ہے نا، او اس مین روڈ ہے بڑا، تے شہر اتھوں تقریباً جیہڑا دور ہوسی نا، او ہوسی ہے 6 سو 7 کلومیٹر۔ اے اساں سارا ٹرساں تے فیر جے تے اتھا اساں پہنچی سکنے ہیں شہر وچ۔ اگر میں شہر وچ گیا نا، صرف جائی سکنا، فیر مڑن کوئی نہیں ہونا ہے ہمارے کولوں۔ ہماری بھی مرضی یہ ہے کہ آرام سکون نال جلنا، جتھا تک ولاگ ہوئی سکنا ہے، او ایزیلی کراں اور اتھوں ہی اساں واپس آئی جاؤں۔ میرپور سٹی وچ تساں اس جگہ پہنچو نا، تے اتھا تساں کی ایک سو ایک بڑا پلازہ نظر ایسی ہے اور دوسرے پلازے سو اونچا پلازہ نظر ایسی ہے، جو تورو تور اتھا ایک سو ایک بڑا پلازہ اور اونچا پلازہ اتھا موجود ہے جی۔ اس وجہ سو اس کی امیراں نا شہر، منی لندن آخیا جانا ہے جی۔ اور اتھوں شہر نیاں جیہڑیاں رونقاں بنیاں نا جی، او وی اپنیاں ہی بننیاں ہیاں۔ تکنے والا ماحول اتھا بننا ہے جی، تکنے والا۔ ایک پلازہ ختم نہیں ہونا ہے، دوسرا پلازہ اتھا شروع ہوئی جانا ہے جی۔ او پار تساں کی دیوان پلازہ نظر اچھنا ہوسی ہے، اس نا بھی بورڈ لگا ہے۔ بہت ہی خوبصورت اور پیارے پلازے، میرپور والیاں نے، امیراں نے پلازے۔ انہاں نے جیہڑے پلازے ہونے جو بالکل سیم ٹو سیم جس طرح نے پلازے تساں تکی رہے ہو۔ جتھے تساں کی آلریڈی تیار پلازے نظر آئی رہے، نال ہی تساں تکسو کہ اتھا پلازے ہور نویں تیار وی ہوئی رہے ہیں۔ پلازے بننے نا کم بند نہیں ہویا ہے اور سٹل اس طرح جاری ہے جی۔ اتھا نہ صرف خوبصورت خوبصورت میرپور والیاں نے پلازے، تو بلکہ اتھا میرپور والیاں نیاں خوبصورت خوبصورت کوٹھیاں وی تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن۔ انہاں جیہڑیاں کوٹھیاں بنائیاں، یہ بہت ہی اونچائی پر بنائیاں تاکہ جاں بندہ نیچے جانا ہوئے نا روڈے پر، انہاں کی اے کوٹھیاں صحیح صاف ستھریاں نظر اچھن۔ اور تساں کی کوٹھیاں نظر آئی رہیاں، اورار میرپور والیاں نے خوبصورت خوبصورت پلازے نظر آئی رہے ہوسن۔ جوں جوں اساں اگے شہر نی طرف جائی رہے ہیں، اتھا اساں کی برانڈڈ برانڈ والیاں شاپاں بھی نظر آئی رہیاں ہوسن۔ ایک سو ایک بڑے برانڈ نی اتھا شاپ۔ چاہے او کھاڈی ہے، چاہے او ٹوٹا ہے، چاہے باٹا ہے، چاہے اور کی ورائٹی ہے، او تساں کی اس روڈ پر ملی ہی جاسی ہے، اگر تساں لوڑو تو۔ اگر لوڑسو ہی نہ تاں فیر تساں کی کدے بھی نہیں ملن گی۔ پیدل اساں سفر شروع کیتا سی ہے نیو سٹی نے گیٹے سو۔ تے ہن فائنلی اساں کی بورڈ نظر آئی گیا جی میرپور نا۔ اس جا تو میرپور 3 کلومیٹر ہے جی۔ ان کے میرپور پہنچنے واسطے اساں کی 3 کلومیٹر ٹرنا پیسی ہے۔ 20 سو 25 منٹ لانے پیسن۔ تے فیر اساں تورا میرپور پہنچی جاساں۔ تے ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، میرپور والیاں نے خوبصورت خوبصورت پلازے۔ جو جو اساں اگے شہر نی طرف جائی رہے ہیں، تو تو سین خوبصورت ہونے جانے۔ اتھاں نیاں جڑی بلڈنگاں ہیں نا جی، او آسماناں نال گلاں کرنیاں ہوئیاں۔ انہاں بلڈنگاں کی تکنے واسطے بھی نا ایک باری سر اپر کرنا پینا، تاں پھر جیہڑے بلڈنگاں نظر اچھنیاں، تاں ویسے نظر کونی اچھنیاں کہ انہاں دوا سرا کتھا جیہڑا ملسی ہے۔ اس جگہ اچھو ہے تاں اتھا ماحول تھوڑا کھلا ہوئی جانا ہے۔ اتھا اساں کی روڈاں نے سینٹر وچ بوٹے پھول نظر آئی رہے اور روڈ نی خوبصورتی وچ اے بوٹے چار چاند لائی رہے۔ پار اساں کی پلازہ نظر آئی رہیا ہوسی جی، ویلکم پاک کشمیر انسٹیٹیوٹ۔ اے پاپے اتھا نہیں جائی رہے، نہ سمجھا کہ اتھا جائی رہے۔ اے پاپے جیہڑے جائی رہے ہیں جی، اے میرپور سٹی جائی رہے۔ اس جگہ اساں آئے ہاں تاں اساں کی تھوڑا شہر سو ہٹی دا ماحول نظر آئی رہیا۔ نیچے اساں کی کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاریاں کوٹھیاں میرپور والیاں نیاں، ماشاءاللہ۔ جتھا میرپور نے لوک نویاں چیزاں دی ڈیمانڈ کرنے نا، اتھا اے اپنیاں پرانیاں چیزاں کوئی نہیں چھوڑنے، انہاں شوق انہاں رکھیا ہویا، پالیا ہویا۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی صبا گرلز ہاسٹل کول۔ تسی نال ہے ویکھو ہاں تساں، آزاد جموں و کشمیر انٹرمیڈیٹ و ثانوی تعلیمی بورڈ۔ اگر تساں جانا ہوئے تو تساں نیچے جس طرح جا ملسی نا جی، او اتھا نیچے جاسو ہے، تو تساں بورڈ وچ پجی جاسو ہے۔ اگر تساں جگہ بھلی جانے ہو تاں اے جگہ بھی نوٹ کری گھنو۔ اکثر ایسا ہونا ہے کہ بندے کی یاد نہیں رہنا اور نہ ہی بورڈ نظر اچھنا۔ اساں پچھلی باری آئے ساں، اتھا اساں جانا سی، پر اساں کی بورڈ نظر کونی آیا۔ اساں اگے چلے گئے ساں شہرا وچ، اتھوں مڑی پچھے واپس آئے ساں۔ پھر اتھوں ہونے ہونے پھر اگے چلے گئے ساں۔ پھر واپس آئے ساں تاں پھر اساں اتھا گئے ساں۔ ہن ہے کہ اساں کی بھلن نہیں گیا، ہن اساں سیو کری چھوڑیا اتھا فونے وچ۔ ہن جسا بھی اساں اتھا جسا ہویا نا۔ ہاں ہاں۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ اے بابے گیا جی۔ کیا دا کوئی ماشاءاللہ سا تک ہے۔ خوبصورت پلازہ۔ کپاریو ماشاءاللہ سا چیک کرو جی، پلازے تیار ہوئی رہے، میں کہہ سن جیسا کہ بھیا۔ سارے تیار پلازے نہیں ہے، کچھ اور نویں پلازے بنی رہے۔ لوک یہ جی دکاناں پٹی نا بڑے بڑے پلازے، بڑیاں بڑیاں بلڈنگاں بنائی رہے۔ پرانیاں ورائٹیاں اتھا میرپور والیاں نیاں۔ میرپور والے لوک پرانیاں ورائٹیاں کی سٹنے کونی ہے، بلکہ انہاں کی تیار کری نا، چار چاند لائی نا اور خوبصورت تو خوبصورت بنانے۔ تاں تک ویکھو نا، فورڈ ویگن بھی جائی رہی ہے جی۔ واہ جی واہ۔ اس نے اوپر لکھیا سی ہے سسی یا پنوں، پنوں کونی لکھیا سی، پر سسی لکھیا سی ہے۔ سسی کی یاد کرساں تاں پنوں آپو یاد آئی جاسی ہے۔ تو اگر اساں کی سریا شریا چاہیے نا ہے، لوہے کی چیز چاہیے نا ہے، اور اساں کی اس جا ملی سکنا ہے جی۔ اے پلازہ ہے جی، اے لا، اے پلازہ پچھانی کنو۔ اے پار بھی پچھانی کنو ہے۔ عابد پلازے نے پار بالکل اس کی ورائٹی ملی سکنی ہے۔ اور اس نے نال ہی نے جی پٹرول پمپ، جس نا ناں ہے جی ہیسکول، ہیس مارٹ۔ پچھا سا بھلی جانے ہو، اسی تکو ہے، اسی یاد رکھو ہے۔ آٹومیٹکلی تساں کی آزاد جموں و کشمیر بورڈ اور او سریے والی دکان یاد آئی جاسی ہے۔ میکی لگنا ہے میں بہت زیادہ اگے نکلی آیا، بہت زیادہ اگے نکلی آیا، ہن اتھوں میکی واپس جانا چاہیے۔ جس چیزاں ماڑیاں میں اتھا آئی رہیا سا، او چیز میں ہالے تک میں پچھا چھوڑی آیا سا، پر میکی اگے جانے نا مقصد کونی ہے۔ ذرا اگے میں جاساں تاں اے سفر ہی بڑا کرساں۔ کیا حال ہے؟ اللہ خیر، اللہ خیر۔ جڑا مریض ہے جی، اللہ اسی کی شفا دے۔ آمین، آمین۔ کیاں کہ جسے ایمبولینس گئی ہے نا، تو یہ پتہ چلی رہیا سی کہ جڑا مریض ہے نا جی، او خطرے وچ ہے۔ ہن پتہ نہیں ایکسیڈنٹ ہویا ہے یا ویسے ہی کوئی ایمرجنسی ہے۔ ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، میرپور والیاں نی مسجد۔ جتنی خوبصورت اتھا پلازے کوٹھیاں ہیاں، اتنیاں ہی خوبصورت اتھاں نیاں لوکاں نیاں مسجداں ہوئیاں جی، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ پتہ نہیں کیا ہویا جی، اگے جائی رہیا سا، اتھا ہن ڈھول بجنا شروع ہوئی۔ اللہ خیر ہی کرے، پتہ نہیں اتھا ہویا کیا ہے۔ تے ہن ذرا اگے جاساں تاں پھر اساں کی پتہ لگسی ہے کہ اتھا ہویا کی اسی ہے جی۔ بھنگڑے وی پے رہے، پیسے وی اڈ رہے ہیں، تے نال ڈھول وی چمکی رہیا۔ کیا ہویا؟ اللہ خیر، اللہ خیر۔ پتہ ایسا چلی رہیا کہ دکان کی اوپننگ ہوئی ہے۔ کیک کٹنگ ہوئی ہے۔ علی کول۔ باجی، ویڈیو بنا لا۔ علی علی بول، کم علی علی کول، توڑ منکر جلدی دی نلی۔ جڑا نہیں کردا علی علی۔ بولا، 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 سگی لا، لگا لا، لگا لا۔ آج 13 رجب ہے، آج 13 رجب ہے، چھری کیک پر نہیں، منکروں کے دل پر چلے۔ حیدر! حیدر! اس جگہ تو اساں نکلی تے اگے آئے ہاں جی۔ تاں تک ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، پلازہ جس نا ناں ہے جی آدم پلازہ۔ اور یہ پلازہ اساں کی رینٹ پر ہی ملی سکنا۔ پلازہ رینٹ پر اتھا لایا ہے جی۔ پورا پلازہ ہی ظاہر رینٹ پر ہوسی ہے۔ اگر کسے چاہیے نا آیا تو او اتھا رابطہ کری سکنا، اتھا اچھی سکنا۔ اس نے نال ہی ایک پلازہ ہے جس نا ناں ہے جی عالم پلازہ۔ مہاڑی کوشش یہ ہے کہ اتھوں واپس جلے بیک سائیڈ پری، کیونکہ جڑی میکی چیز چاہینی سی تو او مہاڑے حالے میکی بیک پری لبھی جاسی ہے۔ اگے جانے دی ضرورت کونی ہے۔ سو واپس اساں اتھوں ہونے ہاں اس سائیڈ ہی، کیونکہ نیرا پئی جاسی ہے، کیا میں گیا تاں پھر مقصد بن گیا۔ اتھوں واپس جلے ہاں پچھے اور اساں کی بیک سین ہی چیک کرانے ہاں۔ اتھا بیک سائیڈ پر اساں کی بہت ہی پرانا پلازہ نظر اچھنا اور میکی لگنا اے میرپور نا سبھا سوں پرانا اور پرانی بلڈنگ ہوسی ہے جس نا اساں اندازہ کری سکنے ہاں، خود تکی سے۔ میں بھی جا اندازہ کیتا نا تکی رہی کیتا ہے، اس نی حالت بھی کیتا ہے۔ ظاہر ہے اس ویلے اس پلازہ نی جڑی ڈیمانڈ ہوئی ہوسی نا جو او بہت ہی زیادہ ہوئی ہوسی ہے، بہت ہی زیادہ ہوئی ہوسی ہے۔ میں کیا اس ویلے اس پلازہ نی ڈیمانڈ ہے کیونکہ شاپاں اس لگیاں ہوئیاں۔ بہت ہی بڑیاں بڑیاں اور تگڑیاں شاپاں اس چ موجود ہیاں، جس وچ میڈیکل ہے جی، الیکٹرانکس اور یو پی ایس اور اس تو علاوہ رہائش دیاں شاپاں اتھے موجود ہیاں۔ باقی اج نے ولاگ کی کرنے ہیں اتھا اینڈ۔ اج نی ویڈیو تساں تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اور اتھا نے خوبصورت خوبصورت پلازے اور اتھا نے لوکاں ملی تے تساں کی لگا ہوسی ہے جی بہت ہی اچھا، بہت ہی اچھا۔ تے باقی ہن تیاریاں ساریاں جڑیاں ہوئی گیاں جو بیک سائیڈ نیاں ہوئی گیاں کیونکہ نیرا پینا پیا۔ تے ساڑی ایہہ مرضی ہے کہ نیرا پینے سو پہلو پہلو اپنے ٹھکانے تے پہنچی رہو، او کری اساں دا دروازے بند آ، اندر بڑن نہیں دیں گے۔ اتھا اساں تھے بھی پرائے ہاں، گھنٹیاں کنے بھی رہے ہاں، تے انہاں دروازہ کھولنا کونی ہے۔ تے باقی اساں ہن ترے چار دیہاڑے اتھے ہی ہاں، تے جڑی اساں کی ویڈیو ملسن اج کل، او اساں کی میرپور شہر اور اس نے ارد گرد علاقے نیاں ملسن، کیونکہ ہن اساں میرپور آئے ہاں، تے ساڑیاں جڑیاں ویڈیو ہوسن جو پھر میرپور نیاں ہوسن، ہن اساں ڈڈیال تک نہیں جانا ہے کہ اساں کی ڈڈیال نیاں ویڈیو چیک کراں۔ ہن ہفتہ اے چھ دیہاڑے تس برداشت کرو، میرپور نیاں ویڈیو تکو ہے، انجوائے کرو ہے۔ کیونکہ اگے اساں کی ڈڈیال اساں بہت دسی ہوئی ہے۔ تاں ہن اساں نی ایہہ کوشش ہے کہ جیڑے اتھے چھ ست دیہاڑے آئے نا، او اساں تساں کی میرپور نیاں ویڈیو دساں اور تساں کی انجوائے کراں جی۔ میرپور، اتھاں نے کھانے، اتھاں دیاں جگہاں، اتھاں نے پلازے، اتھاں نے لوک۔ تے یقیناً تساں پسند کرسو۔ اج نی ویڈیو تساں تکی ہے، انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ تاں اساں تساں نی خدمت وچ نویاں نویاں ویڈیو کنی حاضر ہونے سے۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔